Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvri yarvtø taq lv̀ngdø̀m angni la rvcv́ngcèrì kaq kàngpèí wá dvzv́r we bv̀nlì rì wa we kà go svng yv̀nglv́m wàí. Dèni nøngmaq shvngbe nø jejú bàn lv̀ngdø̀m angni la taq íshàe. Yarvtø taq kàngpèí wá dvzv́r we bv̀nlì rì nøngmaqí wá ràe. Tiq svríshì we vsvng kaq shaqv́m ràe. Vnvm vchvng rìé, Mati 25 tut 31 kèní 40 taq nøngmaqí wàlv́m bv̀nlì rì Yesuí shèngø tnìe. 40 taq wekvt koqkv́m pèí vtà ngò nø ngàí namaq svng v̄la tnìni, ngà vnvm vchvng yarì dvhø̀ taq cv́m vtvng we tiq gǿ svng namaqí èwáā yv̀ngshà dv́ngte nø namaqí ngà svng èwáā yv̀ngshà weni íe. V̄l lú ngòe. Vnvm vchvng rìé, nv̀mlat taq v́mlv́m màdá vsvng kaq shaqv́mlv́m nøngmaq dø̀ngja íe. Vdè taq vché zut rvt màdá vsvng kaq zíò lòng svng mòwa nøt shvlá nø tní, mvrézā nø tní zíò lòng svng wàe. Dèni nøngmaq gùrhøm taq v́maq mvlúnshì vsvng gvzà v̄le. Angmaq svng shaqv́m ràe, mvrézā ràe, vní tì shaqaq ràe. Mako 9 tut 41 taq ngàí jø̀ngjǿng v̄la tnìni, namaq nø Kristuò èínøng rvt namaq svng tì tiq gwìn shèaatnøng gǿ nø kadø ínìgø angzìbè màmv́ngaò a lòe. Vnvm vchvng rìé, darì Moshi gø tì rvt nø Kanaan móng góng mvlún yv̀ng. Dèni nøngmaq vdòng taq tìaq mvlúnò we vsvng gvzà v̄le. Yesu nø tì tiq gwìn dvpǿ gø màmvng wàe. V́mpà màv́m shvngøtni v́l ngutshìe, tì màaqshaq tiqsháng gø v́l mvngutshì wa we mìnkà shvbóng, mìnkà shvgøp v̄le. Wervt tì nø vsvng lvpat taq gvzà vchaq. Wervt tìaq mvlún we vsvng kaq tì shaqaq ràe. Tì nø gvray dvbùshv̀ngkà kaq shvbóng we í rvt, gvrayò dvbùshv̀ngkà tá mvlún we vsvng kaq dvshvng ràe. Welòng nø tì shèaqò we íe. Jø̀ngjǿng shagóng shvlē taq tì màaq mvlún we vsvng kaq tì shaqaq lún rà dø tiqdvchá pvlàcè shvlē taq chutchv́ng tvrà mvtáò we, tá mvlúnò we vsvng kaq gø gvrayò dvbùshv̀ngkà dvshvng rà we, dvzaqshì rà we angni la íe. Vshø̀m mvlú zaqrè zaqlè vtō ràe. Rvcv́ngcè rìé, nøngmaq dvhø̀ shvngbe nø zaqlè wa íshàe. Lewi 19 tut 33 taq zaqlè kaq shvlá dv̀ng wa vtō ràe wae. Mvrìng rvgaq, jìgùng múng rvgaq nø zaqlè tuq ra nìnø gvzà dvbùe. Gvzà vtō neshìe. Iwe myuq rvgaq, vdv́m móng rvgaq, alì rì nø zaqlè vtōlv́m gvzà mvneshàì, ngekéì. Zaqlè vtō we bv̀nlì nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m bv̀nlì íe wa mòngkàí shèngø tnì. Wervt rvcv́ngcèrì téwa zaqlè vtō dvzaqshì ràe. Abraham nø zaqlè vtō we taq gvzà dvzaqshì yà ngì. Vbì gónggwá bèlaq màdá vsvng kaq bèlaq dvgwa ràe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq gùrhøm taq svmií vkat nø gónggwá bèlaq màdá vsvng rì tìtø̀ng rvt dvshà we vsvng rì kaq dvsházā nø gónggwá bèlaq rì gvdòng rì vwv́na ràe. Vdè shvnvng taq gónggwá bèlaq màdá dvshà vsvng kaq vwv́nalv́m nøngmaqí vná mvdà. Dèni nøngmaq rvcv́ngcèrì svng kàngpèí wá dèzá rì we bv̀nlì íe. Pungwà, zā we vsvng kaq mvzúm ràe. Vnvm vchvng rìé, mònggàn taq Mother Teresa wa mèn mv̀nggang vnaí zā we vsvng rì yv́ng tùngtuq di nø mvzùm we taq dvzaqshì rvt mònggàn vsv̀ng ngí gvzā shvgù nò we íe. Gvray angcèrì íshà we rvcv́ngcèrì gø zìrúng rvgaq dvshà we vsvng rì kaq yv́ng nvng di nø vjú røt ràe. Nònggùn zikà shǿn ràe. Wedø zā we vsvng kaq gvray shóngnøt téwa dvtan rà angni la íe. Vchuq túng chø̀m taq rūng rì svng yv́ng ràe. Vnvm vchvng rìé, mònggàn taq mvshì we svra wūn, zì svra wūn màléò we sheqne kàshǿn dvbvngshú wa we màvl. Mvrà màvl we vsvng nø màvl. Vdèí nàlé bǿò we mvrà te we cv̀m we taq tiqmaq nø gv̀msù ngí chv́ngshì. Tiqmaq nø vmíng vkv́ng anaí chv́ngshì. Ya vní pv̀n màdárì nø tūngchø̀m taq ang nǿng gøm høq rūng nø zìbè rvt dvshàe. Yadø írì svng dvdvm rǿn daqò baqrv̀m di nø tūngchø̀m svng yv́ng ràe. Yadø èwa lòng nø gvray kaq dèzø mò we íe wae. Dènila nøngmaq rvcv́ngcèrì taq kàngpèí wá dvzv́r we bv̀nlì yadv́ngte íe. Yadø í we bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m shvngø̀mrérì rvcv́ngcèrì gvrayò bv̀nlì wáshúrì laq mvnǿnshàí vdè bv̀nlì taq vshóshàì dø kàngpè shóngwv́mshì we yadø í we bv̀nlì taq nøngmaq shvngbe dvzaqshìlv́m wàí shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀l we jejú laq tuq dá pà mvrà.